And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the game how we say. I need a break. Time staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip with your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep. Kawe, Kawe, where are you going? Come on. Cover, social distance wo ve ne. Ore, mo ide ke a. Fele fele. Kwale hinge sit up. Ore, ngingi sit up. Fele fele, fele fele. Don't care. Mboro, ku we yam hen me kwagh wo ku wa ma wa tom star we ton ka hen. Wa tom star we ton ka hen. No, no, no. You cannot be tapping current. Ava kpa man u tapping one indirect current flow. It can be. We mo bi mwa Mboro la, we kpa u ma. Chikila wasa wasa. Kpô kpô. But chikila va za yô. Chikila va za yô. Ka ma ma doo chiki mo bi kira ye. You see am? Ka ma ma wa mo we ze ya ru kpen na chiki mo bi kira ye. I na ma ha chikila. Chikila wasa wasa kpô kpô kpaga. Yes, tôndo zwa se ma chikila, se tôndo zwa ga se le kwa two times a day. Kwa har ken iyange only. Manga. Mboro hide gba gba injô in advance. 2 weeks. Ganda ganda. M fatyô memen ga. U va hen hanga. Wo Mboro a kimbi mo injô yam. Mboro, wangô, wen nyaregh se da ma tashi. Kula menga ke chiki mo bi kira. Mboro. Ado. Wangô, guru nyôr da yam se ma la ka fele fele, nyôr wangô, wen nyaregh da yam se ma ye. Ni nyaregh ga o. Nenge, Mboro ma chiki mo bi kira je ka kula kula menga. Aha. Me jenge ya ka mo. Ye two times a day la kwagh bee je ga. Ka ku ne kera memen ga, mo gba injô. Mo gba injô. Okay. Kila ye. Ka ku mo kera memen ga. Ka ingô, kwagh la da ringi me ken kidney ye. Me ôron me se m ungwa. Kwagh fele fele lu ôron la. Or, the federal government kpa gbe injô. State government kpa gbe injô. Yes, yes. The local government we lu nje. A kuma injô ga ne, kpa ka a gba injô. Oh yes. Nahan ne mo Mboro ve, me gba injô ga? Is a credit borrow man a criminal? Not at all. Or injô ka ormbaiv ga. Or injô sha miô miô kpa, or injô ka ormbaiv ga. Very, very. Na ngu injô ka how many thousand? Nge gande wanu nga ze. Kai, kai, kai. Mo, mo fatyô wanu nga. Mboro, nenge, ka ingô numa i de wa zua zua kwagh la ken kidney ya ye. Kwagh fele fele lu ôron heela ga. It's a case of inborn. Tile tile. Ayange a m lu da borrow ken won la, man m lu kimbin heen ne. M borrow kera one day, m kimbi ken one day. M borrow kera 2 days, m kimbi hen 2 days. Nenge, m va zua kwagh ne ken kidney yam, i nyôr tsember ya ga. Alu decide wer nenge Mboro tema heen ne, Mboro ka er forknizer. U decide wer Mboro da gba injô ken won, a hide a va kimbi u injô you ya ga. Things will go away and astray. Nenge, anyom uhar kpa lu a za ikyua ikyua pe fili fili lu ga. Not even committing torture and government body. Nahan m suggest shi m prescribe mer ga, mo cancel injô la, nahan mo i de mo na m borrow kwagh in advance, so that una da sniff a henga ku wen shi una da ker injô kpe gban kwagh ku wen va na we ga yô. I kimbi injô hen i ya ga yô. Mwaga. Cancel. Yes. Cancel injô. Cancel injô. Yes. Cancel injô. Hii kwagh he. Cancel injô la a hide hii kwagh he. No. Hide hii kwagh he. Yes. Ha chuga. Okay, let me dem tanyam wa kase. U fa ga. Kwagh se lu ôron hen. U kenger wen tema. A lu de m borrow we m borrow, a hii u da keren kasev ku wen u gba sha mi nga oo. Nahan cancel kwagh la, cancel kwagh la. Cancel jim cancel. Cancel kwagh la. Hide hii kwagh he. Hide hii kwagh he. Shi u na un injô in advance. A kaa hide hii kwagh he. U ôr nahan ze, u fa ken bi ka ku we ken nengen iyol, kpa cii kila ki va a za iyol. U fa kwagh cii ker mo bi kira ka ki er ya nô. Ore ya da doo cii kira haa kira. Ka kwagh ga. Doo cii ker mo bi kira haa kira. Mo kaa kwagh lu za i doo Nahan lamen na o. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay. Mungu ipo kanaika. Chris. Chris. Wachi. Wachi. Kwagh shin m ve hen kpôghkpôghô, mo m ôr u kpôghkpôghô yô ga. Kpa kwagh wan cii oo a mo bira ga oo. Kogee shi go. Mo wan business. Business. Yes. Business. Business. Uni wu fo mu ni business. Nyi nyi kwagh ka kwagh nya ga oo, nyi nyi kwagh gba pe m zua a wan reliable information. Okay. Wan reliable. Yes. Government ngu van hen community wase ne. Ibiatu, ibiaru, ibiaru. Ibiaru. Ve va sha kwagh u corona. Ve va lam a vese. Ve va lam a vese, ngu tindin ior. Una tindi ior. M fa whether ka ibiaru la i lu van ior ve shin ka ior mba lun i kasev nahan ve lu van ga. Mba pe una tindi ya, a va nyôr injil ne ya shi u ungwan kwagh ne lu iyol zaki. Nahan a kaa a wen a ker mbayev, a tindi ve ken maata so that ve va lu interpreters. Or Buter una lamen ya, ve pasen. A lamen ken zwa Buter ya, ve pasen. Nana kimbi ve? Ee, tsô mo m kaa business ye. I kimbi ga ne na. Kwagh m ôron wen ne gba pe se hii maata. Kwagh ka kwagh shi kpôkpô ya ka we m ican ye. Me ya ka nahan gba ka m nôngo m pa cin. Mo u lamen ka m lamen. U waren lamen nyi? U lamen ka m waren lamen, ku ungwan ngu a nan mo ican ye. Ungwan nyi? Buter la. Ungwan shi u lamen nothing. U fa kwagh môm môm ga, ku u lan kwagh wou la i kôr inya ga i ngee i gande. U need u za maata. Mo ku lu er da zua inyaregh cii, u lamen ga nan. Ehe. Na mo za maata ga ne na. Yes, now u need u get enrolled. U get enrolled ya ga. U hen maata la nahan, u lun a va ya, u lamen u pasen. You understand? A kimbi se. I kimbi se. A va lam ken zwa Buter. Yes, pasen ken zwa Tiv. Ngula ka tom ga. Ngula ka tom ga. It's okay, it's okay. It's okay. Na u va inyaregh, me da kimbi school fees. Ngula ka za iyol ga. Kira kôr ki. Nam ngula mhaa ma short. Nda ke wan go kuro mhaa. Ka ki de shi ko. Ka ko shi ball we che che na no. To je yô.